Expliquer version amen o. Kanko tuma. Moi, je m'en fous d'écouter les gens pareils là. Et sa famille. Min mi alaa ka jentagol sifa ɓe yimɓe, bro. Ok, accu maɗa sowa on, s'il te plaît. Madidi, awa sa tuma ala famille ka choix o. Madidi, min je vais faire le choix pour toi. Parce que non. Andi ko mi fala, sutinan ko mi fala. Mi wata ɗum non. A wata ka? Si ko Europe wonne, je peux te comprendre. Mais ɗo ko addi en kon ɗo, est-ce que a faami? Very for good life, fijindaaru. Donc, mi waɗa fijindaaru men. C'est le fait ɗum na ɗum addi en ɗo. Ango a feeti. Ñamen kana susi yo fii piiji ɗo, ɓiɗɗa walla si mi waraali ma. Ah, ango a feeti ɗum. Ti ko koy, ko wiye, est-ce que ka fo mani? Ango a feeti. Gila yonde ko hiwɗa yaay ma to arɗa ɗo, an na dérange ke. Jawo si ɓe geraali ma, ɓe sutani goɗɗo wiya Europe ari ɗo, aɗa ɗum kike piiji makko waɗi cool. Ay, gawon baaɓe ngam, ɓe ndaara e sala jam. Ɗum no suudu. Ade ko nay wonde de. Min ko nene ɓurani min mbuuɗi. Ɓayru nene no weli. Yee. Yee. Dalanda. Ko mbuuɗi gel ɗum? La hawla lena wala quwwata. Ko 17 mille prix mo mi jonnu ma. Ndiyan ɗan ko 17 mille lawta. O ko 25 mille, kono ari mi weelaama moƴƴa, mi soodi non ñiiri e ndiyam. La hawla lena wala quwwata. Dalanda iɗa waawi weeleede ñiiri no ka suudu ga, ƴetta mbuuɗi andi sooda ñiiri. Ko ɓay on inni yo mi inni on ɗum. Min ni ma ya ñaamo. Ɗin ɗon ko mi yeeyi wo mi ñaamo ko. Mi heɓan. Ah! Dalanda min innu ma ko yeeɗa wo ya ñaamo. O, on inni lan so mi yeeyi mi ittu ton ko mi ñaamata mi ñaamo ga. Ko ɗum so mi ɗon ari ɗum miskina. Wala ba. Dalanda mi inni ma ka ñaamu ga. Addi mbuuɗi an. Dalanda, mbuuɗi an. Mbuuɗi an. Mi, mbuuɗi an. Mbuuɗi an. Weelaɗa on. To mbuuɗi an ɗi. Sa weelaama ɗum ko año. Ko mi war nene ma. Ko mi war nene. Mbuuɗi an ɗi. Dalanda, mbuuɗi an ɗi. Addana mbuuɗi an ɗi. Dalanda. Ko ɗi addoyay ɗi. Ɗi fow majji ɗi timmay. Ɗi timmay. 25 mille mo ƴettuɗa on a wattaji. A ala. Ko ɗum ñaamanɗa mbuuɗi an ɗi, ala kay ta mbuuɗi. A weelaama on to, a weelaama on to. Dalanda. Ɗo no weli, laamu no weli. Kono ko nene ɓurani mi laamu. Ayɗa wawi wide, appulan, accitan, accitan. Oh. Ayɗa wawi nde jiɓi noddu ma, ɗum non fof paare ko hakkunde ɗo e wonda. Andi mi remarque ma, ko an sa heɓi mbuuɗa, aɗa hakkille maɗa change. Non, non, min mi jaɓantaama ɗum ɗon dey. Addi to tigi ɗo fii Allah. Kala ko ni jattirta? Non, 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 na golle, mais ko business men ga. Ko réseau men. Mais, awa, mun no taw. Ah, ɗum anni dey quoi. Huccu to. Huccu. Nani duwa quoi. Kontu million. Addi ɗo. Kontu million. Euro gidi mi jaɓata koy, addi ɗo. Oh, addi. 100 euros. Addi, addi to tiɗɗa franc guinéen, addu fii Allah. Ko ɗiɗo mi en de. Omo solidi jaɓata. Ba, mbeɗu. Addu an kadi, a accu sama kala. O ƴettu ɗin ɗon. Ko ɗiɗo. Addu to tigi ɗin. Hebba ma billa, nda feeti kini fi. Oy, oy. Ko jonni. Goɗɗo wata ni dar ɗon. Ko jonni. Eh, non, non, non. On mo jaɓata fii 100 mille fii on ɗi programme ji. On awa seede, si mi jaɓi ɗo. Eh. Non, non, jaɓuɗi mu ɗo. Min lawa jaɓude fii 100 mille fii tote on fii affaire ɗi programme. Baba, 100 mille no fanɗi ka ndungu ɗo? Eh, mi jaɓata ko piiji goɗɗo. 100 mille no fanɗi ka ndungu ɗo? 100 mille on non. Ni o jonniri lan ɗi non. Européen ɓe jonna ma, ko wonɗo Europe jonna ma 100 mille, an a jaɓay ɗum. Européen ɓe gono ton, ken sifo fanken tun. Sa jaɓi, ko jonni lan kon. Européen jo so hokki ma 100 mille, yennu ma. Eh. E 100 mille francs guinéens. Ala yenude ma, kono an on aray mi andi ka mi classe ma. Sa jaɓi, ko wi o bajjo jonni mi, mi discutaali mo hande na janngo de. Et puis kadi mi jaɓaali e fo sakkunde. No gasare ko sabu. Ko 10 euros ni, 10 euros ni. Haray ko ɗum waɗi o, haray ko ɓaya inni ɗum ɗa min kadi mi yemi waɗirino, haray ko ɗum waɗi o jonna lan mbuuɗi buy. O ɗo mi holaki. Kono jonni mi. O ɗo mi holaki o marché men ɗo. Ko jonni lan kon jaɓu ɗon. Hay 25 le kay mi jonno, ƴettu ko ma kon jonna lan ko an kon. On ɗum mi watta ɗum. O weeɓama. O, o. O weeɓama. A jonnay lan de. Te waɗidir non. Européen jo jonna goɗɗo, an 100 mille jaɓa ɗum, ronka mo inde, a jaɓa laaɓande langoyi. Jooni addu mi natta, min mi jaɓataa ɗi, parce que ko européen jo mo ari. Non, ɗi alaa yaade kadi. O, addu mi natta ɗi, min mi jaɓataa ɗi. Jaɓata. A waddi ko an kon. Ah, accu soñu wallan fii 100 mille francs guinéens fii Allah. Baba, ko ni? Non, non, quoi? Ko ni? A wawi inde jooni ko ñaamuɗaa ko, a wawi inde jooni min kadi mi ñaamay ɗum ɗon. A tawa lan ka suudu. Bama e? Non, non, a tawa lan ka suudu, fii ɗi tote o ɗo. Miɗo anduno tigi watti jaare ɗum ɗo hewtirayno ni, ko ni jeddirta e mi wondiray sele gene. Si mi yonno ɗo kuddi. Mi ƴetti ɗin mbuuɗi fof, mi addi, mi huni ma ɗo. Harayno mi perdi, mi yanki, yanki, mi boni. Ko min iwi ɗo yehi haa ton. Haalaaji ɗan, si on nangi lan ɗo, maɗa fiji gon ton, ko non gerta. An kadi, ko ɗum ɗo. Fii yeeso, mi jonnataa ma wano ɗiɗo, silmayaaji ɗan ni ka. Ebba jawdi no weli. Mi wondi bi. Jontuno kewdi maɗa? Ii, ko jontuno la. Mi anndaa si mi hawkaali on. Eh? Hawki. Marché ɗuuɗaa ɗiɗo kadi majjiriiɗo. Marché ɗuuɗaa, fewndo ni. Marché ɗuuɗaa ɗiɗo kadi majjiriiɗo. Woni mi anndaa min si mi alaa jinndinoyde ɗan ndiyam. Hayntanalan ɗo. Awa, awa. Awa, awa, marché ɗo hannde, no ngaɗi ngay? Awa, awa, Allah marsi ɗo. Amiina. Awa. Bongo. Oui, oui. Jaraama de. Jaraama. Alaga. Yantu. Eh, la lando ɗo fii jiwo yeeyo ndiyam. Eh, ɓe na mo Dalanda. Ii, o yimɓe geɗe. Ɗo. O yalti ɗo. Jooni mo yehi jinndinoygol ndiyam. O ngala numéro makko ne. Ii, a wayno ɗo ti kaw yo waɗon ɗon seeɗa. Albarka, mi nani. Awa, non. Kono wallito lan numéro makko an ka si portable makko ko la woni. Awa, awa, janngo, o ngaroyay e 13 heures. 13 heures, ne? Ii, si Allah jaɓi, haray mo jooɗi ɗo. Awa, si Allah jaɓi. Awa. Merci beaucoup, nani? Awa. Jooni janngo mi aray law si Allah jaɓi, nani? Awa, awa, de. Ah, merci vraiment. Awa. Awa. Tayga ko gonga maɗa. Ebba nene no weli. Wawi cool men Afrique ɗo. Depuis arde, mi ari ɓe ronki yidde quoi. Non, iɗa waɗi hoore ma, États-Unis ɗa yette, iɗa waɗi hoore ma. Jooni on ko inne onon Afrique ɗo, ɗo gollude ɓuri men ɗon dow ga, parce que ɗe wala tan tinuɗe. Ay, non, c'est vrai, c'est vrai, andi piiji gon ton. Andi hakkille men enen ɗo na ko ton. Partenaire ma on, on ɗon ko meɗen hakkille gooto, a faami? On ɗon a faam tun, Christian Darou leji ɗi meɗen gère entre amen. Wallahi fof no anndi, min mi haalnay mo ɗum plus souvent, hay to mi haalnay mo. O fijindaaru ha taggo e sobe ko ɗon, mais ma on ti kena sobe o yeeso taw kadi ko. Ii, mais sa fijaali ko wonɗa paykun, sa woni mawɗo a fijay koy. Mi itte fijindaaru ɗum ka hoore koy. Ii, ko le ɗon ti fijata, après so woni mawɗo, tuuba nde wootere. Wallahi kadi lan faala ma landa ɗo goɗɗum hari. Quelque chose de très important. Ah, a tawti men? Faami. Non, na fii ɗum déjà, na fii on ka kadi. A faami? Ouais. Déjà, on ti ko arno on desuno fija hikka, parce que tan ala to mawɗo. Faami? Ouais, ouais. Donc, min kadi mi ari ɗo, mi fotti ɗo e jum, nde ñande min e porte jango ɗo tigi Bari. Aziz. Ko travaux to, tawi men dari quoi. Jonkun ko yeeyay ko ndiyan ngoy ko ka quartier ɗo non ko woni. A faami? Jonkun mi yewtuno ɗon seeɗa après, mi soodi ndiyan e jungo makko. Eyyi, mi landi kon fii famille on tawi biro makko mi feƴƴini, ben makko feƴƴini. Landi ko fii famille makko on fof. Eyyi, jonkun kono inte, si je me rappelle bien, si mi yeggitaali, ko Dalanda ko wiyetee quoi. Dalanda. Mais jonkun, jonkun marqué lan trop. Ɓay nan mi fene jonkun marqué lan trop. Ɗin ɗiɗo ɗe ɗo balɗe mi waɗi recherche janngi ko mi tawno mo ɗon, ko mi yiwno mo ɗon, ɗum fof mi yitaali mo quoi. Tu vois un peu? Mais hannde ko woni ni hakkilan kin jooɗaaki ɓay nan fene. Ko mami e jungo. An kan non ɓay ka quartier ɗo wonda, ɓe anndi peut-être yimɓe buy ka men ɗo. Mi lando ma an ka sa annda mo quoi. Habiba, an ko ko waɗa Laginee ɗo fof ko, ko jiwo alyatiimaajo yiiɗa ko welata ma? Eh, mi yiyaade gooto welo wala sina o ɗon ɓay nan fene. Yeeyo ndiyan kadi, yeeyo ndiyan kadi? Merci, yeeyo ndiyan. Man. Yeeyo ndiyan. Man, man, la sa dérange ke o. Min mi alaa programme jooɗi miskina ɗo de. Min gooje ɗe min gon jindida e mum ɗen. Ko fo dufooje petit, fo tinkaaje ɗen petit. Min, ko gooje, min gooje sonkiiɗe, min haaju an alaa ɗum. Min si ko